Wasüruxa Qullasuyu markpachan wawanakaru urist'awayapxi taqi kasta uñañchäwinakampi, ukhamäkipanxa wawanakaxa mayipxarakiwa jan juk'ampi ñanqhachäwinaka utjañapa jakawinakapana. Instituto Nacional de Estadística uksankirinakax qhanañchapxarakiwa Qullasuyu markasanxa jichhakamaxa 17% jayukha wawanakawa irnaqapxi, ukhamata qullqi apnaqäwinakansa, ukhamarak jakawi tuqinsa aski wakichäwinakampi chikanchasiñataki sasinwa uñañchayapxaraki. Aka maranxa Qullasuyu markasanxa 21 infanticidios ukhamaraki 251 casos de violencia ñanqhachäwinaka utjchispa wawanak tuqiru, akaxa jan walt'äwinakampi chikanchaspa jakäwinakap tuqina sasinwa qhanañchäwinakaxa uñañchayasiraki. Qullasuyu markasanxa campaña de vacunación de las Américas sutini uñañchäwixa phuqhañchataniwa 16 uru saraqata aka phaxsita nayraqataru, ukhamata usunakata markachirinakaru tuwaqañataki. Presidente Morales markirpirixa utt'ayawarakiwa machaqa kamachi, akampixa amtasiwa exploración ukhamaraki explotación ukampi chikanchasiña khaysa Iñiguazu Tarija markana, ukhamata irnaqäwinakampi askirjama aka markaru yanapt'añataki. Cámara de Diputados uksankiri markirpirinakax utt'ayapxarakiw machaqa kamachi, akampixa amtasiwa intercambio de información utt'ayaña SEGIP uksankirinakampi, ukhamaraki SERECI uksankirinakampi, ukhamata machaqa wakichäwinakarjama irnaqäwinakampi markasana chikanchasiñataki. Altupata markanxa Concejo Municipal uksankirinakaxa utt'ayawapxarakiwa machaqa kamachi Eva Quino sutini, akampixa amtasiwa askirjama yanapt'añataki pacha wawanakaru kunaymana phuqhawinakana ukhamaraki wakichäwinakana. Chukiyawu markanxa Gobernación uksankirinakaxa luqtawayapxarakiwa equipamientos yänaka Institutos Tecnológicos Provincia Aroma uksankirinakaru, ukhamata aski wakichäwinakampi aka markaru ch'amañchañataki.